Экии, шупту. Бо удаада болза силерге бистиң ажылывыста дүъштеки чем дугайында чугаалап берискеп тур мен. Амгы үеде болза аалчылар бажыңында ажылдап турар мен. Бистиң ажылдаар шактарывыс эртенгиниң 9 шактан кежээкиниң 6 шакка чедир. Оон ажылче болгаш дедир бажыңче аай-дедир бисти офистиң машиназы чедирип турар. Хүнде үш катап халас чемгерип турар. Чогум бистер болза эртенги чемни бажыңга чип алгаш, дүъштеки чемни чип аар бис ажылга. Дүъштеки чем 11 шакта, оон бир эвес аштаар өрээлдер эвээш боор болза, кежээки чемни база чип четтигип аар бис. Ажылда бисти корей чем-биле чемгерип турар. Бистер корей чемни дыка чиир бис, ынак бис. Корей чемге өөренип каан бис. Бо дээрге хайындырып каан хаван эъди, корейлеп суюк боссам. Ону ногаан перец, перилла бүрүзү, корейлеп кеннип дээр, болгаш соевая паста самжан-биле чиир. Бо быдааны коңнамулькук дээр, ооң мүнүн эң бичии балыктар, анчоустар болгаш далай оъду-биле хайындыргаш, оон дазылдандырып каан соя-биле хайындырып каан. Немей болза суук йогурт, кимчи, рис. Мээң ынак быдаам миёкук. Ында болза инек эъдинден хайындырган мүн болгаш далай оъду. Оон чапче, ону крахмалдыг лапша, хаван эъди, согуна, морковь, ногаа аймаа-биле кылып каан. Балык, оон папоротник, тывалап кара ай, инек таалый, оон ананас, кимчи, рис. Ноябрь 11-де Пеперо хүнүнде болган, корейлерниң ынакшааннар хүнүнде. Пеперо дээрге соломка печенье, даштында шоколадтыг. Ажыг быдаа редькалыг, рис, дагаа эъди, огурец, яблок, пирожки эъттиг. Твенжан, ол дээрге соевая пасталыг быдаа, тофулуг, быштактыг запеканка, персиктиг йогурт, редькадан кимчи, ажыг редька, кактуги дээр, оон хаван эъди. Ажыг быдаа, тофу, редькалыг, рис, хаван эъди токпокки-биле, камчаджон, картофельдиг оладьи, салат, яблок, рожки, капуста, йогурт, кимчи, персиктиг йогурт. Инек эъдинден мүннүг, редькалыг быдаа, рис, дагаа эъди, сунде, ол дээрге корей ханныг колбаса, папоротник, шпинат, редька. Инек эъдинден быдаа, картошка, колбасалыг, доң болган хот-дог, далганның ишинде сосиска, ооң далганы чигирзиг боор, дрожжалыг, оон кетчуп. Буста хайындырып каан яичница, огурец, кальмарлыг, далай оъдулуг блинчик, кимчи, инек эъдинден кылган ажыг быдаа, редькалыг болгаш чуургалыг, рис. Үскен далганныг быдаа, инек эъди, ким, салат, ында рожки, яблок, огурец, мандарин, кукуруза, изюм, майонез, оон кимчи. Ол дээрге декабрь 22-де, кышкы хүн туруушкунунда. Корейлер болза ол хүн кызыл фасольдан кылган каша, патчук, чиир. Ындыг каша кара күштерден, айыыл-халаптан камгалаар деп бүзүрээрлер. Оон коннамуль, редька, рис, дагаа эъди, киви, мөөгү. Твенжан быдаа, рис, хаван эъди, салат, согуна, цитрус сускуну, ногаа. Миёкук, рис, омук, ол дээрге балыктан кылган блинчиктер. Балык эъдин кургаткаш, хоюткаш, оон далган кылдыр кылып каан. Оон кимчи, балык. Твенжан быдаа, спагетти эъттиг соустуг, тонкасы, хаван эъдинден кылган котлета, капуста, яйцо, помидор, персиктиг йогурт, соус. Дагаа эъдинден мүн редькалыг, рис, хаван эъди, шпинат, банан. Кимчи чиге, рис, балык, картошка, кимчи, тооруктуг шай. Миёкук, рис, дагаа эъди, огурец, когума, ол дээрге чигирзиг картошка, оон даштын сироптап каан, эң чаагай. Кимчи, мандарин. Омуктуг далган үскен быдаа, рис, сунде, банан, булочка, картошка, кимчи. Мандукук, хаван эъдинден котлет, рис, огурец, папоротник, кимчи, виноград чулуу. Кимчи чиге, рис, балыктан котлет, салат, капуста, мандарин, соустуг картошка, редька. Ол дээрге январь 22-де, Соллаль хүнүнде, ай саны-биле Чаа чылда. Мандукук рис далганы-биле, рис, котлеттер, чапче, кимчи, оон закуска, ол дээрге колбаса, редька, огурецти быжырып каан. Миёкук, рис, мөөгү, эът, кимчи, редька, папоротниктен желе. Кимчи чиге, рис, мөөгү, котлет, шпинат, апельсин чулуу. Эъттиг мүн, рис, инек эъди, шпинат, быжырган далган, дагаа чуургазы. Редькалыг быдаа, рис, кальмар, сосиски, редька, виноград чулуу. Далганныг быдаа, рис, инек эъди, блинчик кальмарлыг, редькалыг. Бо видеону кичээнгейлиг көргениңер дээш четтирдим. Ужурашкыже, байырлыг.